te trago te ken non techixpolowa, porque itlah nikan no nimonotsa iwan akin te nikmatstok no de melah tlaiyan te. Wan por más kimantika maski de mitsnotsaskeh o mitswitekiskeh wan xtitlakakis. Wan hasta así. Más, sí. Como que mis la nani. Ujú. Cuando uno dice, que no hay mucho cuando tengo que. Con ese ando no lo la gatka. Ujú. Con ese ando con tac, vaya que ya estamos por ahí. Ni cuando yo la quiera mandar. Ujú. Me explica, porque me llama. Eh. Más que te queda, pero no puedo, o sea, no, no comparo, ya que no, ya comparo, sobrado, tiene que todo es que para no hay que tocar, no lo. Mhm. Vamos a dar más lugar. Cuarto. Bueno, bueno, que me di, hasta donde me quedó lo de su cama, no quita su cama, no hizo nada más. Mhm. Vamos a dar. Por eso con el chip me cuatro mil anuales, sacarse en novedad. Eh. En América, no vale para nada. Yo, abuelo, ya no, ya no con el Ricardo, para con eso, no vale. Sacando cama. Eh. Ahí todo el Luis, ¿no? Tensi, ¿no? Dijo, no, ni por, ni por la San Juan, ni por Taquiauto. San Juan, ¿no? Eh. No, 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 no. Eh. A lo mejor, a lo mejor, tiene que tomar un, se, se, un, se laico, que tú vas, que tú vas, que tú vas, ya no puedo pegar, que tú, manga, manga, me la suerte, pegar solo, solo tiene que pegar solo, solo que te va el pan para el viejo. Tontlakakiyan hasta kemantika hasta kwak melah ya xok tiweli. Bueno, keman timonotsaya towale Ángel, no melah tlaiya. Xok tlai. No, xok tlai. Pero cuando ipan viaje, no. Towale Jacinto no nechnonotsa, nikihtowa de kenon okikaw, de xweliya, no te. Más que más tiknekis tikawas, tikawas, tiknekis. Kihtowa notío, notío Fidel, otikixmat. Pero notío Fidel. Notío Fidel, nepa chanti don Poncho. Don Poncho tlapitsa. Ah, kemah, kemah. Notío katka, nechnonotsaya, yewa timitspahtis, no, pues, no. Yo kichiwaya velas te, de cera, nikelnamiktok itrabajo okatka. Ma kachi tlakwas, nechmaka como se piyo okimiktikeh, caldo blanco, para nechpahtitos. Pero xok titlais. Xok titlais. Tlayowa. Ya ontlakas. Iwan ne tikomarotoh nocurso, ne Tekalko, ne Tekalko tres días. Desde ne, así, ya aman todavía. A las 8, a las 8. Que nunca es bueno, que no sirve porque Totata Dios. Sepa otlaik. Porque Jesús san awil. Jesús no san ikonew Totata Dios. Pero de que Jesús tikneltokas Jesús, menos tikixmatis ke ita. Xnikneki nikahkayawas Jesús, xnikneki nikcuraros. Porque nikahkayawas Tomás, Santiaguito, aquí no nikahkayawas. Ay, Dios. Pero miak tikitan kenon.